Morje, ehr Leeve. Alsu, hürt, dat wor mer e Silvester, do kann ich üch sage. Mir wore jo bei minger Mutter engelade, ne? Schön för jet ze esse, ne? 2 Stund bevür et lossging, säht der Herbert: „Annegret, ich kann nit metgonn zo dinger Mutter.“ Sag: „Wat es loss?“ „Jo, ich han Schnuppe un et geiht ze Eng, mir es et jo nit god.“ Sag: „Herbert, bes de secher?“ „Jo“, säht hä, „jank allein, ävver bes esu god un stell mer villeich e Kess Bier an et Sofa. Ich kann jo nit opstonn, su schlääch geiht et mir.“ Na jo, han ich im dann die Freud gemaht, de Kess Kölsch an et Sofa gestellt. Do sinn ich, wie dä do op Facebook en singe Stammdeschgrupp am Poste es: „Nehmt Abschied, Brüder.“ Wat soll ich üch sage, en Stund späder han die all bei mir em Wonnzemmer gestande. 12 Mann vum Stammdesch, bepack met drei Pittermännche un zwei Fläsche Schabau un fünf Plaate Mettbrüdcher. Ich sag: „Wat geiht dat dann jetz he?“ „Jo, mer wolle uns jo verabschiede un dem Herbert noch e paar schöne Leedcher singe.“ Do han se dem, weil se nix anderes kunnte, fünfmol gesunge: „Einer geht noch rein.“ Bin ich en de Köch laufe gegange. Öm 10 Uhr röf mich der Herbert: „Annegret, et es esu wigg, kanns de de Pastur anrofe?“ Ich sag: „Wat, för de letzte Ölung?“ Säht hä: „Nä, ävver et Kölsch es alle un hä künnt jo zwei Kiste vun dem leckere Wing metbränge.“ Jo, do wor ich et satt, han ich mich aangetrocke, bin ich rüvver noh minger Mutter gegange. Wat hatte mer ne schöne Ovend. Mer han uns üvver alles opgeräg un üvver jeder hergetrocke. Nä, wat hatte mer en Freud, ne? Na jo, un als ich dann hügg Morge heimgekumme bin, do wor der Herbert jo nit do. Han ich en aangerofe, es hä dran gegange. Ich sag: „Herbert, liss de ald unger der Ääd?“ „Nä, nä, Annegret, ävver et ging mer esu schlääch, do bin ich noch ens flöck en de Kneip op de Eck, weil ich wollt mich jo och vun mingem Weet verabschiede.“ Ich sag: „Herbert, do mähs jetz ganz flöck, dat do heimküss. Do gehürs dringend en et Bett un do bruchs e Köhlkesse om Kopp.“ Frög hä: „Woröm?“ Ich sag: „Herbert, ich garanteere dir, do weeds nimmih am Schnuppe sterve, ävver esubal do he de Dür erenküss, weeds do tierisch Koppping han.“